Woi, party kita, guys. Wow, party, man. Wow. Party kita, party. Upa angka, guys. Teglare, teglare. Lokra nono kacaru, guys. Teglare. Hore. Wow, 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 wow. Nice, nahu di ma rece nggomi doho lao di Bali, ma ne'e maru pali ponga, bebas di aka nggomi doho. Terima kasih, bro. Terima kasih. Tiap la Hama ka re. Caru wali oto di lete ke baju kaman. Sama labo dou ma da ntau dosa ku. Oi, Hama. Pa Boto, ncau ka mana? Au urusan nggomi? Sante pae, au si di mai kai teka sabadu, mada ke ka ne'e rece ita doho bisnis ku. Bisnis au, Hama? Na ringa si bisnis re, na lembo lalo pa fikona bune fiko capi e. Mada ke ma rece bisnis ma caru. Mada ke ne'e landa magicom di mbako kai. Pahuna re bou pu, hargana re second ni. Ain kariki aka Balandam nggomi re. Wati, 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 bisnis ake ke bisnis ma caru, tiwara tipu menipu mada labo ita re. Zainuddin e, nahu ke imbi sia sakali ake, batu nggahi sia re. Dor. Ake piti, Hama. Lao wa'a magicom nice re aka kos nahu. Iyo ra. Ma wa'a si sifat Balanda nggomi ma lewa labo nahu. Wa'ura wara di mbako kai ndai cina e. Mai, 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 wara TV labo kipas. Ne'e si ita doho weha karu'u pa kipas labo TV, ando ja ku kani mada. Weha karu'u re Zainuddin e, saja na ru'u di kos. Nami di ma wehana, weha sara'a ba nggomi piti aka tas re, pala ain lao rero, kalosa wa'u nami ampo lao. Au ku kuncimu nami, Hama? Andok uma mada lu'u kai ita doho re, uma bos Raju lu'u kaim re, urusan angi labo bos Raju, urusan TV labo kipas re. Aina na'e aka tonda ba nahu ma parica. Semangi dong eli dauna.